ໄປເບິ່ງຫ້ອງນອນຜູ້ສາວກ່ອນເດີທຸກຄົນ. ອະນຸຍາດເຂົ້າເບິ່ງໄດ້ບໍ່? ໄດ້ບໍ່ ສາວເຢັນ? ໄດ້. ເອົາ ເຂົ້າໄປເບິ່ງຫ້ອງນອນຜູ້ສາວກ່ອນ. ໂອ້ ໄຄເນາະ ມາຍາມແລງໆ ຄັນມາຍາມກາງເວັນນີ້ຢູ່ບໍ່ໄດ້ເດ້. ນອນ ຊິນອນແບບໃດເວລາກາງຄືນນີ້ນະ? ນອນຢູ່ນີ້ ນອນຢູ່ນີ້ເລີຍບໍ່? ແມ່ນ. ຄືອີ່ແມ່ກັບອີ່ພໍ່ນ້ອງເລີກກັນ ກໍເລີຍເຈົ້າຢູ່ນຳອີ່ແມ່. ແມ່ນ. ໂອ້ ໄປໃສກໍໄປນຳກັນເນາະ. ໄປນຳກັນ. ເຮັດຫ້ອງນ້ຳເຮັດຮ່ວມກັນ. ເອີ ເຮັດນຳກັນເລີຍທຸກຄົນ ເພາະວ່າ ຄັນໄປທາງໄຮ່ກໍໄປນຳກັນ. ໂອ້ ເອົາແຮງງານກັນເນາະ. ແມ່ນ. ອັນນີ້ກໍຄືຫ້ອງນອນຂອງນ້ອງສອງຄົນ ຄັນຍາມໜາວກໍໜາວແຮງ ຍາມຮ້ອນກໍຮ້ອນແຮງ. ເວລາຍາມຮ້ອນນີ້ກໍຄືນ້ອງໄດ້ນອນປະມານຈັກໂມງນ້ອງກາງຄືນ? 10 ໂມງ 10 ໂມງຈຶ່ງໄດ້ນອນ. ຄັນ 8 ໂມງ 9 ໂມງກໍຄືນອນບໍ່ໄດ້ ມັນຮ້ອນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືແມ່ນຫຍັງອັນນີ້ນະ? ຊິຂຸດຫ້ອງນ້ຳບໍ່? ບິດຖ່າຍບໍ່? ແມ່ນ ບິດຖ່າຍ. ໂອ້ ມີແຕ່ເຈົ້າສອງຄົນບໍ່ຂຸດບໍ່ນ້ອງ? ແມ່ນ. ປ້າ ເບິ່ງທຸກຄົນເລີຍ ສາວລາວສອງຄົນນີ້ກະຊິຂຸດດິນ ຊິເຮັດຫ້ອງນ້ຳ. ອັນນີ້ເປັນທໍ່ ທາງເຂົາເຈົ້າກໍມາຈ່າຍໃນຊາວບ້ານເຮົາ ທາງໂຄງການຊ່ວຍເຫຼືອບ້ານເຮົາເນາະ. ໂອ້ ໜ້າຈະມີຫ້ອງນ້ຳເດີທຸກຄົນ ໝູ່ບ້ານເຮົາທຸກຄົນເດີ ແບບເຂົາເຈົ້າຢາກຊື້ກໍບໍ່ມີເງິນບໍ່ມີຄຳ ກໍເລີຍກໍມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທາງບ້ານເມືອງເຮົາກໍຊ່ວຍເຫຼືອ ເຂດຊົນນະບົດບ້ານເຮົາກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ຫ້ອງນ້ຳມາຖ່າຍທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍຄືນ້ອງກໍຊິເຮັດຫ້ອງນ້ຳລະທຸກຄົນເດີ ສາວລາວສູ້ຊີວິດອີ່ຫຼີ. ຢູ່ໃສນ້ອງເວົ້າວ່າ ຫ້ອງນອນຂອງນ້ອງສອງຄົນນອນນຳກັນ ເວລາກາງຄືນກໍຄືບໍ່ມີໃຜມາຫາເລີຍ? ບໍ່ມີ. ບໍ່ມີເລີຍບໍ່? ຊິພາອ້າຍໄປເບິ່ງໄດ້ບໍ່ນ້ອງ? ໄດ້. ໄປ ສາວເຢັນ ຢູ່ເຮືອນເຈົ້າບໍ່ ສາວເຢັນ? ສາວແມວນອນບໍ່? ບໍ່ແມ່ນ ສາວແມວນອນເຮືອນເຂົາ. ໄປ ໄປເບິ່ງຫ້ອງນອນກ່ອນທຸກຄົນ ເບິ່ງຫ້ອງນອນຜູ້ສາວກ່ອນ. ອັນນີ້ເຮືອນເຈົ້າເນາະ? ແມ່ນ ເຮືອນຂ້ອຍແຫຼະ. ເອີ ເບິ່ງເຮືອນນ້ອງທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວແມວບໍ່ຊ່ອຍເຈົ້າເຮັດເຮືອນນີ້? ເອີ ຊາວບ້ານ ຊາວບ້ານແດ່. ເອີ ອັນນີ້ເຈົ້າຊິເຮັດເຮືອນໄມ້ບໍ່? ເຈົ້າຕັດເສົານີ້ບໍ່? ແມ່ນ. ໂອ້ ໄມ້ຫຍັງນີ້ນະ? ໄມ້ຫຍັງກໍ ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ຮູ້. ອາລົງກຸຣອງ ຈັກໄມ້ຫຍັງທຸກຄົນເອີຍ ໄມ້ມັນມີແກ່ນ ມີແກ່ນ. ຖ້າມີສັງກະສີກໍຄືສາວເຢັນກະຊິເຮັດເຮືອນໃໝ່ເດ້. ຕອນນັ້ນກໍຄືອີ່ພໍ່ກໍໄລ່ອອກຈາກບ້ານກັບອີ່ແມ່ ນ້ອງກໍອາຍຸ 16 ປີ ອີ່ແມ່ກໍຄືທ້ອງ 7 ເດືອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ເຮືອນຄົວເນາະ ປາ ເຮືອນຄົວສາວເຢັນທຸກຄົນ. ແບບນີ້ເລີຍທຸກຄົນເດ້. ເອົາ ເຂົາເຈົ້າກໍເອົາໄມ້ແບບນີ້ມາປັກ ເຮັດຫຼັງຄາມຸງເດ້. ນີ້ຫ້ອງນອນນ້ອງສອງຄົນ. ໄປເບິ່ງຫ້ອງນອນຜູ້ສາວກ່ອນເດີທຸກຄົນ. ອະນຸຍາດເຂົ້າເບິ່ງໄດ້ບໍ່? ໄດ້ບໍ່ ສາວເຢັນ? ໄດ້. ເອົາ ເຂົ້າໄປເບິ່ງຫ້ອງນອນຜູ້ສາວກ່ອນ. ໂອ້ ໄຄເນາະ ມາຍາມແລງໆ ຄັນມາຍາມກາງເວັນນີ້ຢູ່ບໍ່ໄດ້ເດ້. ປາ ມັນຮ້ອນ. ຊິນອນແບບໃດເວລາກາງຄືນນີ້ນະ? ນອນຢູ່ນີ້ ນອນຢູ່ນີ້ເລີຍບໍ່? ແມ່ນ. ອໍ ນອນກອດກັນກັບສາວແມວນີ້ແຫຼະ. ຜູ້ບ່າວບໍ່ມີ? ບໍ່ມີ. ບໍ່ມີໃຜມາຫາເລີຍ? ບໍ່ມີໃຜມາຫາ. ອໍ ເອົາ ບໍ່ມີໃຜມັກບໍ່ນ້ອງ? ອໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ຄືສາວແມວ. ອາຍຸຈັກປີເຈົ້າ? 16 ບໍ່? 15. 15. ຜູ້ນີ້ເດ້? 16. 16 ສະແດງວ່າເຈົ້າເປັນເອື້ອຍ. ແມ່ນ. ບໍ່ໄດ້ຮຽນໜັງສືເລີຍເຈົ້າ? ບໍ່. ສາວແມວກໍບໍ່ໄດ້ຮຽນໜັງສືບໍ່? ແຕ່ເປັນຫຍັງຄືເວົ້າລາວເກັ່ງແທ້ນ້ອງສອງຄົນ? ບໍ່ເກັ່ງກໍເວົ້າ ບໍ່ເກັ່ງກໍເວົ້າ. ເບິ່ງໃນໂທລະທັດກໍເລີຍເວົ້າໄດ້ເນາະ. ແມ່ນ. ໂອ້ ໂທລະສັບ. ອໍ ເຈົ້າກໍຫຼິ້ນເຟສຄືກັນ? ຫຼິ້ນ ແຕ່ບໍ່ມີຄົນແຊັດນຳ. ບໍ່ມີແຊັດນຳເລີຍ? ບໍ່ມີຄົນຫຼິ້ນນຳເລີຍ? ຕິກຕັອກ ຫຼິ້ນແຕ່ຕິກຕັອກ. ຊື່ວ່າຈັ່ງໃດຕິກຕັອກເຈົ້າ? ກະເຮັດຄົມໆນັ້ນແຫຼະ. ເອີ ຊື່ຕິກຕັອກເຈົ້ານີ້ໃດ? ນາງອາ ເຢັນ. ຊື່ນາງອາເຢັນແຫຼະ. ນາງອາເຢັນ. ພາສາລາວຫຼືພາສາໄທ? ພາສາໄທແຫຼະ. ພາສາໄທເນາະ. ເຂົາເອີ້ນວ່າພາສາລາວຫຼາຍໃຈ. ເອີ ມີ ພາສາໄທຢ່າງດຽວຈະດຽວ. ນີ້ກໍເລີຍຕັ້ງພາສາໄທ ພາສາລາວ. ໂອ້ ຊື່ເຟສບຸກເຈົ້າວ່າຈັ່ງໃດ? ຊື່ເຟສບຸກກໍເໝືອນກັນລະ. ອໍ ສ່ວນສາວແມວເດ້ ໂທລະສັບເຈົ້າຄືຈະບໍ່ເຫັນອອນຊ່ວງນີ້ເນາະ? ແຕກແລ້ວ. ຕາຍແລ້ວ ສັບເພແລ້ວເນາະ. ບໍ່ມີເງິນຊິແປງເລີຍ. ໂອ້ ຄັນເວລາເຈົ້າໄປຫຼິ້ນໂທລະສັບກໍຄືເບິ່ງແຕ່ໂທລະສັບສາວເຢັນ. ຕອນນັ້ນກໍຄືນ້ອງໄດ້ໂທລະສັບ ກໍຄືອີ່ພໍ່ຊື້ໃຫ້ ຫຼືວ່ານ້ອງໄປເຮັດງານ? ບໍ່, ອີ່ພໍ່ບໍ່ຊື້ໃຫ້, ຂະໜາດເງິນ 2,000 ເຂົາກໍບໍ່ໃຫ້. ແຕ່ຢູ່ນຳກັນກັບອີ່ພໍ່, ອີ່ພໍ່ບໍ່ໃຫ້ເລີຍ? ບໍ່ໃຫ້. ໂອ້ ເວລາເຈົ້າຊື້ສະບູສະບອງອີ່ຫຍັງ ກໍຄືເຈົ້າໄປເຮັດ? ເຮັດວຽກຢູ່ວຽງ. ອໍ ໄປເຮັດງານຢູ່ວຽງຕອນນັ້ນ? ແມ່ນ. ອໍ ພໍດີນ້ອງກັບມາແຕ່ວຽງຈັນ ກໍຄືອີ່ແມ່ກັບອີ່ພໍ່ນ້ອງເລີກກັນ ກໍເລີຍເຈົ້າຢູ່ນຳອີ່ແມ່. ແມ່ນ. ແຕ່ສຸດທ້າຍກະຍັງບຸນມີໝູ່ໃຈດີເນາະ ຄືສາວແມວນີ້ໃຈດີ. ແມ່ນ. ກະມາຊ່ອຍເຮືອນນ້ອງເຮັດຊ່ອຍ. ໂອ້ ໄປໃສກໍໄປນຳກັນເນາະ? ໄປນຳກັນ. ເຮັດຫ້ອງນ້ຳເຮັດຮ່ວມກັນ. ເອີ ເຮັດນຳກັນເລີຍທຸກຄົນ. ເພາະວ່າ ຄັນໄປທາງໄຮ່ກໍໄປນຳກັນ. ໂອ້ ເອົາແຮງງານກັນເນາະ. ແມ່ນ. ໂອ້ ແຕ່ລະມື້ທີ່ນ້ອງໄປເຮັດ ຫຼືວ່ານ້ອງໄປທາງໄຮ່ນີ້ ນ້ອງໄດ້ກິນອາຫານຫຍັງແຕ່ລະມື້? ກິນແຕ່ໄກ່ແຫຼະ. ໄກ່? ແມ່ນ. ກິນແຕ່ອາຫານໄກ່. ໄດ້ໄກ່ມາແຕ່ໃສເນາະ? ເຂົາຊື້ນະ. ຜູ້ໃດຊື້ນະ? ຊາວບ້ານ. ຊາວບ້ານ. ເຮົາໄປເຮັດຊ່ອຍເຂົານະ. ອໍ ສົມມຸດວ່າຄັນອອກໄຮ່ເຈົ້າໄດ້ກິນຫຍັງ? ກິນແຕ່ ມີແຕ່ຜັກກັບໝາກເຜັດແຫຼະ. ອໍ ແມ່ນ. ເວລາ ເຜັດນະ. ເອີ ເວລາຈະອອກໄຮ່ຂອງສາວແມວເດ້ບັດນີ້? ໄຮ່ສາວແມວກະ ຄືກັນ ຄືກັນແຫຼະ. ອໍ ເປັນຈັ່ງໃດສາວແມວນີ້ ໝູ່ເຈົ້າສາວແມວນີ້ໃຈດີບໍ່? ໃຈດີ. ໃຈດີເນາະ. ແມ່ນ. ດີໃຈບໍ່? ດີໃຈ. ດີໃຈເນາະ ໄດ້ພໍ້ໝູ່ຄູ່ໃຈດີເນາະ. ແມ່ນ. ນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ໃຜທີ່ມີໃຈ ສາວແມວໃຈດີຫຼາຍເດີທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍຄືຫ້ອງນອນຂອງນ້ອງສອງຄົນ. ຄັນຍາມໜາວກໍໜາວແຮງ ຍາມຮ້ອນກໍຮ້ອນແຮງ. ເວລາຍາມຮ້ອນນີ້ກໍຄືນ້ອງໄດ້ນອນປະມານຈັກໂມງນ້ອງກາງຄືນ? 10 ໂມງ. 10 ໂມງຈຶ່ງໄດ້ນອນ. ຄັນ 8 ໂມງ 9 ໂມງກໍຄືນອນບໍ່ໄດ້ ມັນຮ້ອນເນາະ. ອາບນ້ຳຕອນ 8 ໂມງ. ໂອ້ ໝູ່ບ້ານເຮົານີ້ບໍ່ມີນ້ຳອາບບໍ່? ບໍ່ມີ. ໂອ້ ມີແຕ່ນ້ຳສ້າງນ້ອຍໆແຫຼະ. ແມ່ນ. ໂອ້ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍຄືຄັນຊິອາບກໍຄືຍັດກັນເນາະ ບໍ່ໄດ້ເນາະ ຊາວບ້ານມາຫຼາຍຄົນເລີຍທຸກຄົນເລີຍ. ຄວາມຝັນເຈົ້າຕອນນີ້ຢາກໄດ້ຫຍັງ? ຢາກໄດ້ຜ້າຫົ່ມກັບຜ້າບັດໜຶ່ງ. ອໍ ຢາກເຮັດເຮືອນບໍ່? ແມ່ນ. ອໍ ຢາກເຮັດເຮືອນໃໝ່. ຢາກເຮັດເຮືອນໃໝ່. ເຮັດເຮືອນໃໝ່. ຢາກໄດ້ຜ້າຫົ່ມກັບຜ້າບັດນີ້ບໍ່ນ້ອງ? ແມ່ນ. ຄັນມີຕົວໃດຜູ້ໃດໃຈດີກໍຄືຊື້ໃຫ້ນ້ອງສັງກະສີ ນ້ອງກໍຢາກໄດ້ສັງກະສີ. ແມ່ນ. ຢາກໄດ້. ໂອ້ ຖ້າມີສັງກະສີນ້ອງກໍເຮັດມຸງຫຼັງຄາງາມເນາະ. ແມ່ນ. ອໍ ສ່ວນຄວາມຝັນສາວແມວເດ ສາວແມວເປັນຈັ່ງໃດ? ຄືກັນ. ຄືກັນໝົດ. ຄືກັນ. ເຈົ້າຢາກໄດ້ໂທລະສັບ ຫຼືມີເງິນຊິແປງໂທລະສັບ? ຂ້ອຍກໍຢາກໄດ້ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຢາກໃຫ້ຫຼານຂ້ອຍມີເຮືອນໃໝ່ກ່ອນ. ໂອ້ ຄວາມຝັນ ສົມມຸດວ່າຄວາມຝັນນ້ອງຕອນນີ້ກໍຄືຂໍໃຫ້ຫຼານເຈົ້າມີເຮືອນງາມໆຄືໝູ່ຄູ່ເນາະ. ອືມ. ໂອ້ ນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນນີ້ໃຈດີຫຼາຍເດີທຸກຄົນ. ອີຫຍັງນັ້ນນະ? ມັນຕີງບໍ່? ຄັນເວລາລົມນີ້ມັນດັງບໍ່? ປຸບປັບ ປຸບປັບເລີຍບໍ່? ດັງ. ໂອ້ ຄັນຜູ້ໃດບໍ່ເຄີຍນອນຈຸດນີ້ ຄັນເວລາລົມພັດມານີ້ ປຸບປັບ ປຸບປັບ ແລ່ນເລີຍເນາະ ແລ່ນປົບ. ແມ່ນ. ຄິດວ່າສົງຄາມເດ້. ຄິດວ່າຟ້າຮ້ອງ. ແມ່ນ. ຢ້ານຄືກັນທຸກຄົນເດ້. ກະສົງສານນ້ອງເດ້ ເພາະວ່າຍັງໃຄ່ມີສາວແມວນີ້ໃຈດີ. ອັນນີ້ກໍເສື້ອສາວແມວບໍ່? ແມ່ນ ເສື້ອສາວແມວ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ໜາວບໍ່ ເຈົ້າໃສ່ຕອນຮ້ອນໆແບບນີ້? ອົບຜິວເນາະ ໃຫ້ມັນງາມເນາະ. ອົບຜິວບໍ່? ອົບແຫຼະ. ຢາກມີລູກເຂີຍມາຊ່ອຍອີ່ແມ່ເດ້. ແມ່ນ. ນີ້ເພິ່ນວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ຜູ້ໃດໃຈດີກໍຄືເສື້ອໃຫ້ນ້ອງ ຜ້າຫົ່ມນີ້ເດີທຸກຄົນ. ນີ້ນ້ອງຕອນນີ້ກໍຄືກະບໍ່ມີພໍ່ ພໍ່ກໍໄລ່ອອກຈາກບ້ານ. ຄັນບໍ່ມີສາວແມວກໍຄືນ້ອງກໍບໍ່ມີຄວາມຊິຢູ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ ໃນໝູ່ບ້ານນີ້ທຸກຄົນ. ຢາກກັບເຮືອນພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ ແມ່ຕູ້ກໍຄືພໍ່ຕູ້ກໍຈາກໄປໝົດແລ້ວ ກໍເລີຍຂໍຢູ່ນຳສາວແມວ ອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ສາວແມວ ກໍເລີຍເຂົາເຈົ້າກໍມາເຮັດໃຫ້ຮ່າງໆແບບນີ້ເດີທຸກຄົນເດີ. ຄັນເຂົ້າຂາດກໍຄືຂໍກິນຢູ່ເຮືອນສາວແມວເນາະ. ໂອ້ ເອົາພີ່ນ້ອງ ນີ້ປະມານສ່ຳນີ້ທຸກຄົນ ເຄື່ອງຂອງອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ. ນີ້ຄືອີ່ແມ່ເພິ່ນກໍກຳລັງຊິແກງຜັກ ຕົ້ມຜັກກູດ. ແມ່ນ. ອາຫານກິນຕາມທຳມະຊາດ ຫາກິນລ້ຽງລູກເນາະແມ່ເຖົ້າເນາະ. ເນາະ. ໂອ້ ໄດ້ລູກສາມຄົນ ສີ່ຄົນອີກ ອີ່ພໍ່ກໍຖິ້ມປະ. ໄປເອົາເມຍໃໝ່ບໍ່ ພໍ່ເຈົ້າບໍ່? ບໍ່. ບໍ່. ເປັນຫຍັງຄືລາວປະນ້ອງສອງຄົນ ສາມຄົນ? ເມົາເຫຼົ້າກໍຕິ ລາວຢາກເປັນໂສດ. ລາວຢາກເປັນໂສດ. ສະແດງວ່າໄອ້ພໍ່ຂອງນ້ອງນີ້ຍັງຫຼໍ່ຢູ່ບໍ່? ຍັງຫຼໍ່. ໄປໃສກໍສະບາຍ. ໂອ້ ໄປໃສສະບາຍລາວວ່າ. ແມ່ນ. ຖ້າບໍ່ມີເມຍກໍ ຄືໄປໃສກໍເຫັນຜູ້ສາວງາມກໍ ຫຼິ້ນເລີຍ. ເບຍ. ແມ່ນ ຫຼິ້ນເລີຍ. ອໍ ຊື້ເບຍກິນ ພາຜູ້ສາວກິນ. ອືມ. ໂອ້ ຫຼັງຈາກມາແຕ່ກິນເບຍເມົາແລ້ວ ຄືໄລ່ນ້ອງເມືອ. ແມ່ນ. ຕ້ອງແບບ ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ແມ່ ອີຫຍັງ ສາດນີ້ບໍ່? ມີແຕ່ຊ່ຳນີ້ບໍ່ ສາດບໍ່? ມີແຕ່ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ມີແຕ່ຊ່ຳນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍສານ ໂອ້ ແຕ່ເຮືອນຂ້ອຍແຫຼະ. ອໍ ແຕ່ເຮືອນເຈົ້າບໍ່ ສາວແມວ? ອືມ ສານແຕ່ເຮືອນເຈົ້າບໍ່ ສາວແມວ? ແມ່ນ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົງສານຫຼາຍເລີຍທຸກຄົນ. ສາດອັນນີ້ກໍຄືສາດເຮົາສານເອງ ມັນຍາກເດ້. ເຮົາຫາແຕ່ປ່າແຕ່ດົງ ອັນນີ້ຊາຍຕົວນີ້ທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເຄືອຕົວນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນງ່າຍທຸກຄົນເດ້. ອີ່ແມ່ຂ້ອຍກໍສານໄດ້ ອີ່ແມ່ເຈົ້າສານໄດ້ເນາະ? ອືມ ບໍ່ມີເວລາວ່າງ ເພາະວ່າເອົາໄຮ່ຕະຫຼອດ. ອໍ ເຈົ້າກໍເປັນ ເລີຍບໍ່ໄດ້ເຮັດ. ເຈົ້າກໍສານໄດ້ຄືກັນ? ບໍ່ ບໍ່ ແຕ່ວ່າຄັນໃຫ້ແມ່ຂ້ອຍເຮັດນີ້ ຂ້ອຍກໍຊິຮຽນ. ອໍ ສະແດງວ່າເຈົ້າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮຽນ. ອືມ ຄັນຮຽນແລ້ວກໍຮູ້ຈັກໂລດເນາະ. ສ່ວນສາວເຢັນເຈົ້າກໍສານໄດ້ບໍ່? ບໍ່ ສານບໍ່ໄດ້ ສານບໍ່ເປັນ. ເອີ ຖ້າເຮັດເປັນກໍຄືມີແຕ່ຖາງໄຮ່. ແມ່ນ. ອໍ ຂ້ອຍຢາກຮຽນສານ. ເວລາເຮົາຖາງໄຮ່ນີ້ ມັນໄມ້ຫຍັງຍາກທີ່ສຸດເຮົາຖາງ? ໄມ້ໃຫຍ່ ໄມ້ໃຫຍ່. ຄັນໜາມເດ້ ບັດນີ້ຖືກໜາມເດ້? ໜາມບໍ່ໄດ້ຍາກບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຍາກ ບໍ່ຍາກ ແບບເຮົາໃສ່ຖົງມືນະ. ອໍ ຄ່ອຍຕັດຄ່ອຍໄປເນາະ. ແມ່ນ. ໂອ້ ຄັນໄມ້ໃຫຍ່ລຽບລ້ອຍເລີຍ ແນມເບິ່ງຊື່ໆ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນສູ້ ຊີວິດ ຕັດໄມ້ໃຫຍ່ໆມັນມ່ວນ. ອໍ ໄມ້ໃຫຍ່ມັນມ່ວນເນາະ. ມ່ວນ. ແມ່ນ. ເວລາກົກໄມ້ລົ້ມແລ້ວ ມືເຮົາໝົດເລີຍເນາະ. ແມ່ນ. ພຸງໝົດເລີຍທຸກຄົນ ເພື່ອຊິໄດ້ເຂົ້າກິນກໍບໍ່ແມ່ນງ່າຍ. ບ້ານເຮົາມີແຕ່ປູກເຂົ້າ ເຮັດໄຮ່ເຮັດສວນ ຢູ່ຕີນພູເຂົາເດີທຸກຄົນ. ສ່ວນຫຼາຍໝູ່ບ້ານນີ້ບໍ່ມີນາພີ່ນ້ອງເອີຍ ແນມເບິ່ງທາງໃດກໍພູເຂົາ ເພາະວ່າມີແຕ່ເຮັດໄຮ່ເຮັດສວນ. ສ່ວນໜ້ອຍເຂົາເຈົ້າເຮັດສວນ ມີສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ເຂົາເຈົ້າເຮັດໄຮ່ປູກເຂົ້າຢ່າງດຽວເລີຍທຸກຄົນ. ສະແດງວ່າປີນີ້ກໍຄືເຈົ້າເຮັດໄຮ່ກັບອີ່ແມ່. ໂອ້ ຄັນອີ່ແມ່ ສົມມຸດວ່າເດີ ສົມມຸດວ່າອີ່ແມ່ຂອງນ້ອງນີ້ເກີດໂລກ ກໍຄືນ້ອງຕ້ອງໄປເອົາແຮງງານເນາະ. ຄັນບໍ່ໄດ້ໄປເອົາແຮງງານກໍບໍ່ແລ້ວເດ້. ບໍ່ແລ້ວ. ເພາະວ່າໄອ້ນ້ອງກໍຕັ້ງທ້ອງກໍ ຕັ້ງຄັນທ້ອງກໍປະມານ 7 ເດືອນແລ້ວທຸກຄົນເດ້. ສົງສານເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ອີ່ພໍ່ກໍໄລ່ອອກຈາກບ້ານອີກ. ເອົາອີຕາອັນນີ້ນະກໍເບິ່ງ ໄປເຮັດວຽກສາວແມວກ່ອນ ຖ້າເສັດກໍເຮັດວຽກຂ້ອຍອີກ. ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເພາະວ່ານ້ອງກໍຄືໄປນຳໝູ່ຕະຫຼອດເນາະ. ແມ່ນ. ໄປເຮັດວຽກນຳໝູ່ກ່ອນ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍໃຫ້ໝູ່ມາຊ່ອຍເຮືອນເຮົາອີກທຸກຄົນ. ຄັນເຮັດຜູ້ດຽວກໍຄືເຮົາກໍເຮັດບໍ່ໄດ້ເນາະ. ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້. ເຮົາບໍ່ຮູ້ບ່ອນເຮັດ ບໍ່ຮູ້ບ່ອນສັກໃຫ້ກໍບໍ່ຖືກວິທີ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ມັນຜິດບ້ານເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາຕ້ອງເວລາປູກເຂົ້າກໍຖືກເປັນຈັງຫວະເດີພີ່ນ້ອງ. ອາບນ້ຳກໍອາບນ້ຳກັນ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີສະບູ. ບໍ່ມີສະບູຕອນນີ້? ບໍ່ມີສະບູ. ນ້ອງໆສອງຄົນຂາດສະບູຊິອາບນ້ຳ. ແມ່ນ. ສະແດງວ່າຕອນນີ້ນ້ອງກໍຄືເວລາໄປອາບນ້ຳກໍຄືມີແຕ່ກະຕ່າສາວແມວ. ແມ່ນ. ໂອ້ ຄັນສະບູສາວແມວເບິດກໍແລ້ວເລີຍ. ອາບນ້ຳເປົ່າໆເລີຍ. ເບິດນຳກັນແຫຼະ. ບໍ່ມີ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາ ທຸກຄົນເລີຍ ສົງສານເລີຍ ເຫັນແລ້ວກໍສົງສານນ້ອງຫຼາຍເດີທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກໍຄືເວລາ 5 ໂມງແລ້ວເນາະ ອາກາດບ້ານເຮົາມັນເລີ່ມຮ້ອນແລ້ວເດ້. ແມ່ນ. ກໍພໍດີຮອດ 7 8 ໂມງ 9 ໂມງ 11 ໂມງ ຈຶ່ງມັນເຢັນ ລົງເຢັນໆ ທຸກຄົນ. ສະແດງວ່າຕອນນີ້ກໍຄືນ້ອງຢາກໄປຂຸດຂຸມຕໍ່ບໍ່? ເຮັດຫ້ອງນ້ຳຕໍ່. ແມ່ນ. ອໍ ເອົາ ໄປທຸກຄົນ ໄປເບິ່ງນ້ອງໄປຂຸດຂຸມ ຊິເຮັດຫ້ອງນ້ຳ ຫ້ອງຖ່າຍບິດເດີທຸກຄົນ. ສ່ວນຫຼາຍນ້ອງເວລາຖ່າຍໜັກນີ້ແລ່ນເຂົ້າປ່າຕະຫຼອດເລີຍ ໝູໄລ່ຕາມຫຼັງ. ປາ ໝູກັດກົ້ນຕະຫຼອດເລີຍ. ຍຸງມັນຫຼາຍ ຍຸງມັນຫຼາຍເນາະ ແຖວບ້ານແຖວປ່າ. ອໍ ຄັນຍຸງ ຫຼາຍ ຄັນໝູໄດ້ລູກກໍຄືໝູຕຳເລີຍກ່ອນ. ບອມຕາກໍເຄີຍຢູ່ແຕ່ນ້ອຍໆເດ້. ໄປນ້ອງ ໄປເບິ່ງວິຖີຊີວິດນ້ອງກ່ອນເດີທຸກຄົນເດ້. ເບິ່ງນີ້ແຫຼະ ເບິ່ງນະ ບໍ່ມີເກືອ ບໍ່ມີໝາກເຜັດ. ອີຫຍັງ? ໂອ້ ໝາກເຜັດເຫຼືອແຕ່ຊ່ຳນີ້ບໍ? ແມ່ນ. ໂອ້ ແປ້ງນົວກໍມີຊ່ຳນີ້ແຫຼະ. ຢູ່ເຮືອນສາວເຢັນກໍເຫຼືອແຕ່ຊ່ຳນີ້ເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ໝາກເຜັດ. ມີຫຍັງນີ້ນະ? ຂີງບໍ? ໝາກເຜັດ ທຸກຄົນເດ້. ອໍ ຂີງ ຄືບໍ່ໄດ້ໄປຂາຍຢູ່ໃນເມືອງນີ້ນະ? ບໍ່ມີລົດ ບໍ່ມີລົດ ຊິໄປຂາຍ ຊິໄປເນາະ. ໂອ້ ທຸກຄົນເດ້ ຍ່າງກໍເມື່ອຍ ຍ່າງກໍເມື່ອຍ ມັນໄກເດ້. ເພື່ອຊິຮອດ ເພື່ອຊິຮອດ ໄປເບິດມື້ພຸ້ນກໍຕົກປະມານ 20 ປາຍກິໂລ. ແມ່ນ. ເອົາ ນີ້ລະວິຖີຊີວິດສາວລາວ ເຮືອນຂອງສາວເຢັນເດີທຸກຄົນເດີ ທີ່ພໍ່ໄລ່ອອກຈາກບ້ານ. ຕອນນີ້ນ້ອງກໍຊິພາເຮົາໄປເບິ່ງ ນ້ອງກໍໄປຂຸດຫ້ອງນ້ຳ ຊິເຮັດຫ້ອງນ້ຳ ມັນຊິເປັນຫ້ອງນ້ຳ ຫຼືວ່າມັນຊິເປັນເຮືອນກົບເນາະ. ນີ້ຕູ້ເຢັນ ເຫັນບໍ່? ໂອ້ ແຊ່ຢູ່ນີ້ເລີຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ກໍແມ່ນຕູ້ເຢັນ ເຢັນແຫຼະເນາະ. ເຢັນ ຄັນເຮົາແຊ່ມັນເຢັນຫຼາຍເດ້ທຸກຄົນ. ຄັນບໍ່ແຊ່ກໍກິນບໍ່ໄດ້ເດ້ ນ້ຳມັນກໍຮ້ອນຫຼາຍຊ່ວງນີ້. ອັນນີ້ກໍຄືສະບູອາບນ້ຳ ສະບູອາບນ້ຳ ເຫຼືອແຕ່ຊ່ຳນີ້ບໍ່ນ້ອງ? ເຫຼືອແຕ່ຊ່ຳນີ້ເລີຍ ສອງຄົນນ້ອງອາບໃຊ້ແຕ່ຊ່ຳນີ້ ແມ່ນ ຢາສີຟັນກໍເບິດ ສະບູກໍເບິດ ແລ້ວແຟັບກໍເບິດ ຍັງເຫຼືອແຕ່ກ້ອນຫີນ ປະບໍ່ໄດ້ເນາະ ກ້ອນຫີນ ປະບໍ່ໄດ້ ໃຫ້ຖູໃຫ້ຂາວ ແມ່ນ ຖູໃຫ້ຂາວ ກ້ອນຫີນນີ້ 10 ປີກໍບໍ່ເບິດເດ້ ກ້ອນຫີນເດ້ ບໍ່ ອັນສະບູນີ້ໃຫຍ່ຊ່ຳໃດມັນກໍເບິດ. ເອົາ ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ນ້ອງກໍຊິພາເຮົາກັບໄປເບິ່ງວິຖີຊີວິດ ນ້ອງກໍໄປເຮັດຫ້ອງນ້ຳ ຂຸດຂຸມຫ້ອງນ້ຳເດີ ດຳລົງຊີວິດບ້ານເຮົາ ສອງຄົນນີ້ສູ້ຊີວິດ ຢາກໄດ້ແຮງ ອັນນີ້ກໍຄືຄວາມຝັນນ້ອງສອງຄົນ ກໍຄື ສາວແມວ ຄວາມຝັນສາວແມວກໍຄືຂໍໃຫ້ສາວເຢັນໄດ້ເຮືອນງາມໆ ມຸງຫຼັງຄາງາມໆ ນ້ອງກໍດີໃຈຫຼາຍ ທຸກຄົນເລີຍ. ອັນນີ້ເປັນເຮືອນສາວແມວພີ່ນ້ອງ ເຮືອນສາວແມວເດ້ ອັນນີ້ເປັນດິນຂອງສາວແມວພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍສາວເຢັນກໍມາຂໍປູກເຮືອນ ຕັ້ງເຮືອນຢູ່ນຳກັນ ຫ້ອງນ້ຳກໍຄືທາງພຸ້ນ ທຸກຄົນ. ໄດ້ສາວແມວ ລົງໄປເລີຍ ເອົາ ຊິລົງເລີຍບໍ່? ໂດດໄປເລີຍບໍ່? ປະມານຈັກມື້ແລ້ວນ້ອງ ນ້ອງຂຸດນີ້ນະ? ໜຶ່ງມື້ ໜຶ່ງມື້ ໂອ້ ມື້ຄືນນີ້ບໍ່? ແມ່ນ ໂອ້ ໄດ້ແລ້ວສອງທໍ່ເນາະ ໄດ້ແລ້ວສອງທໍ່ ວັນນີ້ສາວເຢັນນີ້ຊິລົງ ຫຼືວ່າລໍຖ້າກ່ອນ? ເອົາ ມາເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ບອມຕາມາໂອກາດໜ້າ ຊິເປັນຫ້ອງນ້ຳ ຫຼືວ່າຊິເປັນນ້ອງກົບ ຖ້າເບິ່ງທຸກຄົນ ຢ່າພາລົງກ່ອນສາວ ອອກກ່ອນ ດີກ່ອນ ອອກກ່ອນ ສາວເຢັນ ອອກກ່ອນ ຖືກຈົກເດ້ ມັນແຂງບໍ່ ສາວແມວ ແຂງແຮງບໍ່? ແຂງເນາະ ເບຍດາໄຮລະໄປຕິອັນນັ້ນ ໂອ້ ສະແດງວ່ານ້ອງກໍຊິຂຸດອີກປະມານ 7 ໂມງກາງຄືນກໍຊິແລ້ວແລ້ວເນາະ ນີ້ເນາະ ນ້ອງຂ້ອຍຂຸດເບິດມື້ທຸກຄົນເລີຍ ນ້ອງຢາກໄດ້ແຮງອີ່ຫຼີ ເວລາໄປຖ່າຍມີແຕ່ແລ່ນເຂົ້າປ່າ ໝູໄລ່ຕາມຫຼັງ ຄັນໝູໃຈດີກໍໃຄ ໝູໃຈຮ້າຍ ໝູຕຳກົ້ນລຽບຮ້ອຍ ຂີ້ຢູ່ປ່າຍຸງກັດຕະຫຼອດ ຍຸງກໍກັດເນາະ ຍຸງກັດຕະຫຼອດບໍ່? ຍຸງກໍກັດເນາະ ເວລາເຮົາໄປຖ່າຍ ຍຸງກໍກັດ ແຕ່ຄວາມຮັກກໍບໍ່ມີ ວ້າ ຄວາມຮັກກໍບໍ່ມີ ຄຳຄົມນີ້ບໍ່ທຳມະດາເດ້ ເອົາມາຈາກໃສເນາະ? ຍັງກິນມະເຂືອມື້ກີ້ນີ້ບໍ່? ເຂືອມື້ກີ້ນີ້ ບໍ່ມີແຟນແຕ່ກໍອົກຫັກ ເອົ້າ ບໍ່ມີແຟນແຕ່ກໍອົກຫັກ ອົກຫັກບໍ່ມີເຂົ້າກິນ ນີ້ ອົກຫັກບໍ່ມີເຂົ້າກິນ ຄຳຄົມຕະຫຼອດເດີທຸກຄົນ ອາຊຽບມັກສິບເລີຍ ຈົກກະໃຫຍ່ໃຫຍ່ ເອົາ ສວນເດ້ ຢູ່ໃສສວນເຈົ້ານະ ມີບໍ່? ອັນນີ້ກໍຄືອາຍຸ 15 ປີ 16 ປີ ຢາກໄດ້ຫ້ອງນ້ຳເດີທຸກຄົນເອີຍ ເຮັດຫ້ອງນ້ຳ ຂຸດເອງ ຕອນນີ້ບໍ່ມີເຫຼັກຕະປູ ນ້ອງວ່າ ມັນຊິເປັນຫຼືບໍ່ ຫ້ອງນ້ຳຜູ້ສາວສອງຄົນເຮັດ ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ບໍ່ຮູ້ຄືກັນເນາະ ຖ້າເບິ່ງ ຖ້າເບິ່ງນຳກັນ ມາລຸ້ນນຳກັນເດີທຸກຄົນ ນ້ອງກໍປ່ຽນໄປປ່ຽນມາ ເຈາະໄປເຈາະມາ 8 ໂມງ ໂອ້ ຄືນນີ້ຮອດ 8 ໂມງ ເປີດໂຕກໍເຕັ້ນ ໂອ້ ເປີດໂຕກໍເຕັ້ນອີກ ສອງຄົນເຕັ້ນຢູ່ວິດນີ້ແຫຼະ ເຕັ້ນຢູ່ຂຸມວິດນີ້ ແມ່ນ ອ້າວ ຫຼັງຈາກສາວແມວຂຸດ ສາວເຢັນເພິ່ນກໍຊິຕັກຂຶ້ນ ຕັກຂຶ້ນເດີທຸກຄົນ ສວນຂຶ້ນ ອ້າວ ມັນບໍ່ມີຄຸ ບໍ່ມີຄຸບໍ? ບໍ່ມີຄຸເນາະ ປະມານຈັກແມັດແລ້ວອັນນີ້ນະ? ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ຮູ້ຄື ກັນ ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ບໍ່ໄດ້ແທກເລີຍ ເຈົ້າສູງຈັກແມັດ ສາວເຢັນ? ບໍ່ໄດ້ແທກ ບໍ່ໄດ້ແທກເລີຍ ເອົາ ທຸກຄົນເອີຍ ມື້ນີ້ກະຕາມຕິດວິຖີຊີວິດນ້ອງສອງຄົນ ກະບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍ ສູ້ຊີວິດແຮງເລີຍ ທຸກຄົນ ຢາກໄດ້ຫ້ອງບິດພີ່ນ້ອງ ຢາກມີແບບຄົນອື່ນ ຢາກມີແບບຄົນອື່ນບໍ? ໂອ້ ເອົາ ເຮັດໄປ ເຮັດໄປພີ່ນ້ອງ ເອົາ ທຸກຄົນ ຈັ່ງໃດບອມຕາກະຊິປິດຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ມື້ນີ້ກະຖາມຂ່າວໆເລື່ອງລາວຂອງສາວເຢັນ ກະໜ້າສົງສານແດ່ພີ່ນ້ອງ ສາວແມວກະໃຈດີໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກະເຮັດຫ້ອງນ້ຳໃຫ້ສາວເຢັນ ກະ ສະດວກສະບາຍໄດ້ຖ່າຍ ຈຸດນີ້ກະຊິໄດ້ເປັນຫ້ອງນ້ຳຫຼືບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຄັ້ງແລກທີ່ເຫັນຜູ້ຍິງເຮັດຫ້ອງນ້ຳ ຢາກໄດ້ແຮງເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ໜ້າສົງສານເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ຖ້າວ່າໄດ້ຮັບຊົມຄລິບນີ້ແລ້ວກໍຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວບຸນຕາເຮັດຄລິບຕອນຕໍ່ໄປເດີທຸກຄົນ. ຄລິບໜ້າກໍພົບກັນໃໝ່. ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະຫວັດດີຄັບ ບ້ານສວນ. ໄປກັນເດີທຸກຄົນ ບາຍບາຍ.